ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓚ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓼ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓓ-ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓤꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓼ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥ ꓤꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓶ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓚꓱꓹ ꓘꓰꓻ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓮ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓕꓲ ꓐꓶ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓕꓲ ꓐꓶ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓒꓶꓻ ꓟ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓕꓲ ꓐꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓢ ꓛꓲˍ ꓐꓰ ꓢ ꓵˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓥ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓒꓲꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓢ ꓛꓲ ꓢ ꓵ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓥ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓕꓲ ꓐꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓢ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓢ ꓶꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓶꓹ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓦ ꓔꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓲ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓕꓽ ꓠꓲꓽ ꓞꓰꓻ ꓢꓳꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓲ ꓶꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓽ ꓞꓰꓻ ꓢꓳꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓢꓳꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓶꓻ ꓖꓬ ꓥꓳ ꓢ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓔꓲ ꓶꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓔꓲ ꓶꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓢ ꓶꓻ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓶꓻ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓐꓶꓸ ꓐꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓚꓳ ꓧꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ꓿ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓚꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓬꓽˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓣꓷꓠ ꓶꓻ ꓢꓳ ꓣꓷꓠ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓚꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓐꓯ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓔꓲ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓳ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓳ ꓔꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ꓿ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓑꓳꓸ ꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓟꓲ꓾ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓬꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓢ ꓛꓲ ꓢ ꓵ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓵ ꓛꓳ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓵ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓒꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓬꓳ ꓚ ꓥ ꓟ ꓥ ꓔꓲ ꓢ ꓛꓲ ꓢ ꓵ ꓥ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓵ ꓛꓳ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓵ ꓥ ꓡꓲ ꓥ ꓒꓬꓽ ꓡ ꓒꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓢ ꓶꓻ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓶꓻ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓢ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ꓾ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ꓾ ꓢ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓒꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓔꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓥ ꓥꓪ ꓳ ꓠꓲ ꓒ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓦ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓒ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲ ꓒ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓦ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲ ꓒ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓦ ꓗꓷꓳ꓿ ꓗꓷꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓦ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓮ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓒ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓡ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓡꓳ ꓦ ꓑꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓟ ꓓ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓦ ꓑꓳ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓵ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓠꓲ ꓒ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓒ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒꓬꓽ ꓖꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓦ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓲ ꓑꓴ ꓮ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓔꓲ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓳ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓛꓱ ꓟ